Tingwang zan ngaso mai khang thiuna tu adao khalan de. Thainai ina Bible phui khai chamnibo labam topic tu sai spirituality. Spiritual, mai spirituality haise delo, tu lamme thainai hai poina phui macham khai. Alugu common understanding, alugu, alu society gu common understanding of spiritual or spirituality hai delo, tubo tingga kakheng thu nimai, masai kakheng thu thengmai, or fasting lo nimai, tu masai manuan mai, chalum pom mamai, tu maidung tu spiritual person, spiritual mai, chiujiu alu hai understand thubo bamme. Masai spiritual message tudi bam khe. Paka, paka ga ato di chaki lapeng bam maidung na agu doctrine hai, agu teaching, agu message hai doctrinal thoi, theological sound thoi, tudi spiritual mai, tudi din wadi ha makge. Tu sijengniu thainai spirituality, spiritual person, masai spiritual message haise delo, detolo, spiritual tubo haise tu phui macham khai. Thainai ina phui khai rabo angle tu sai Christian perspective so phui ne, biblical perspective so phui ne, other religion, Hinduism, masai Buddhism, or secularism gasu spiritual hai gu definition hai phui lade. Tudi biblical perspective, Bible na de, tutula ba spiritual hai define thulo, tu se Bible perspective so thainai phui ne. Kalabona spirituality haise, the topic of spirituality haise, di-e vast, thenge kenge. Sijengniu wahina ra thainai ra dingkam lade. Tudi the basic foundation haise, deto lo, basic foundation of spirituality meant by scripture haise thainai phui macham khai. Bible bam keng le bamme, spirituality hai phui raleng, study thu raleng, Book of Rome sidi phui sui-e, masai Ephesians ga sidi phui sui-e, katam tamdi phui sui-e, tudi thainai, alu Bible bam leng i First Corinthians chapter 2 haise choose sui-e. First Corinthians chapter 2, verse 14 and 15 gasu thainai alu phui macham ne. Alugu main text tu sai First Corinthians chapter 2, verse 14 and 15. Kusiga Paul na detu la dinkhailo. English gasu tu i pakhai ne. The natural person does not accept the things of spirit of God, for they are folly to him. And he is not able to understand them because they are spiritually discerned. Verse 15 gana, spiritual person judge all things, but he himself to be judged by no one. Haiga Paul na dinbo se natural man, masai khalam Paul na dinbo tingga, spiritual thuma maidung haise Tingwang lampeng, spiritual, Spirit of God lampeng understand thumai. Khatdi haidung haise, haidung spiritual thuma maidung lengbo fully kapangbo gu message kumbo-e. Chiudi verse 15 ga dinbo sina, chiudi spiritual person, spiritual maidung lengbo hoi hina hadungna judge thu-e, hadungna ladjan thu-e, khatdi hadung tu ladjan thumai, tubo labamme. Sijengniu haigu passage verse 14 and 15 haise simasan raleng alu verse, chapter 2, First Corinthians chapter 2 gu verse 6 and 7 phui khai. Wi gasu pa kumsai hai ditol dinlo tu se alu si sune ngao jang sune. Sijengniu chapter 2 verse 6 and 7 se phuilan khai. First Corinthians chapter 2 verse 6 and 7. Yet among the mature we do impart, although, among the mature we do impart wisdom, although it is not a wisdom of this age or of the ruler of this age, who are doomed to pass away. But we impart a secret and hidden wisdom of God, which God decreed before the age for our glory. Haiga Paul na dinbo se mature person, tu tachun thuni mai, thurama, tu mature. Miki mala dinsai, mapung phani mai, mature, pachun thuni maidung khuga alu tasi ningting hai kati khai-e, impart thu khai-e. Wi gu tasi ningting haise kadihpiri gu tasi ningting makge, chamai nana kasembo tasi ningting makge. Chiudi Tingwang gu hidden secret wisdom of God. Tingwang gu paman kungbo, Tingwang gu treasure, Tingwang gu paman kungbo wisdom haise mapung phani mai, tu masai pachun thuni maidung khuga alu hai, wi gu message se impart kati khai-e, wisdom se impart thu khai-e. Sai wi gu wisdom secret, hidden, masai paman kungbo message tasi ningting, Tingwang gu paman kungbo tasi ningting se Paul na haiga context ga, maksai haiga background ga detao lo. Chiuse phuilad lani pageng bamme. Sijengniu hai secret, hidden, secret and hidden wisdom of God. Tingwang gu paman kungbo gu message, maksai paman kungbo gu tasi ningting haise delo chiu sinisai chapter 1 gasu phuilan khai. Chapter 1 gu verse 27 gana Paul na dinbose, wi gu tasi ningting, wi gu Tingwang gu paman kungbo tasi ningting se kapangbo, foolishness chiujiu din-e. Verse 27, but God chose what is foolish in the world to shame the weak, or to shame the wise. And God chose what is weak in the world to shame the strong. Haiga Paul niu dinse, Tingwang niu kaningting maidung tu mangam raleng, pi mangam khai raleng, kapangbo tu kadalu-e. Khatdi tanbo maidung tu pi ngam raleng, pi mangam khai raleng, kasuan maidung tu Tingwang niu kadalu-e chiujiu dinbo lad bamme. Haigu passage haise keng napeng alu misunderstand thubo bamme. Chiura delo chiubo tingga, the foolishness, God choose the foolish things of this world chiubo tingga, chamaina alu tu dinchan pan-e, referring to Peter, James and John. Peter, James and John tudi ariak si ma makge, tudi Tingwang niu thinpu tingga ministry thu-e, khuga ningting kasi maidung khuga tala ministry thu-e chiubo lamting alu hai tran interpret thunibo di ha makge bamme. Tuleng me tuleng malu se phui rai khai. Haiga foolishness in this world, 27 verse, chapter 1 gu 27, foolishness hai detao lo chiu phui ra khai. Haigu foolishness hai simui sila ni-e chiusai chapter 1 gu verse 22 gasu 25 gu tang pasai alu ngao sune. Chapter 1, 1 Corinthians chapter 1 gu 22 to 25 gu, for Jew demand signs and Greeks seek wisdom, but we preach Christ crucified, a stumbling block to Jew and folly to the Gentiles. But to those who call both Jew and Greeks, Christ, the power of God and the wisdom of God. For the foolishness of God is wiser than man, and the weakness of God is stronger than a man. Haiga Paul niu dinse, Jehudi maidung ra, Jehudi maidung leng Tingwang gu message, maksai Tingwang gu tasi ningting, Tingwang gu gasu-e, tuleng-e chiusai signs and wonders haise hadung hai phui-e. Tasi ningting, miracles haise hadung hai phui-e. Wi tasi ningting gasu Tingwang gu message-e chiujiu hadung leng gu lo-e, Jehudi maidung leng. Kalambo niu Greek maidung, Gentiles maidung, Greek maidung ra tasi ningting phui-e. Wisdom, they seek wisdom. Haibo wisdom se Tingwang gu wisdom makge, chiudi hanung gu wisdom ra philosophy, rational thubo, logic thubo, agu understanding nai reasonable thubo tu hadung hai ronna phui-e. Chiudi Paul niu dinse, verse 23 ga dinse, chiudi alu gu wisdom, alu gu message ra, alu gu ningting, maksai hidden treasure ra delo chiubo tingga, we preach Christ crucified. Alu leng ra, alu niu dinjiu bambo message ra, Khrista tu crucify thubo, Khrista tu kamshatbo gu message alu ra preach thu-e. A stumbling block to Jew and folly to a Gentile. Dejeng gasu hai stumbling block to Jew chiulo. Deuteronomy chapter 21 ga phuisai Moses niu dinbose, saokummai tasing bangga heng thumaidung haise, it is a curse of God. Siang khai nibo, Tingwang niu siang khai nimai tungtu tasing bangga masingsakbo-e chiujiu Deuteronomy chapter 21 gasu phuisai ngaone. Sijengniu Jehudi maidung leng, basing from that passage, Jehudi maidung leng Jesu Khrista haise cross ga crucify thubose hadung lengbo mainiubo, it is an abomination. Suini makbo, maksai thindola puat, because it, hadung lengbo crucify thukhai maidung tuse siang thuniu, because they are cursed. Sijengniu Jesu Khrista tu crucify thubo message haise Jehudi maidung lengbo makhiaobo thuron. Alu ram thalam mana dinsai makhiaobo, kingdolabo, it's an abomination le. Khatdi Greek maidung leng ra kapangbo message, dejeng gasu hai crucified message haise kapangbo message Greek maidung leng lo. Tu dejeng gasu lo, Greek maidung ra hadungbo pagan worshippers, hadung ra, hadung gu understanding of God tusai tanbo, hobo, or sovereignty, power bambo. Sijengniu hadung niu kahumbo rawang sai Thor, maksai Zeus, maksai Jupiter, dedelo hadunggu pagan hadunggu god, sai tan hobo rawang nge. Tudi hadunggu understanding of God, Khrista tom phuiga sai, Tingwang khat thula cross ga saikhai ni sai, detu tha ring rankhai ralo. Tu hadung lengbo, that is unreasonable. Hadung lengbo, it is foolishness. Christ crucified haise kapangbo message se. Chiujiu dinne, tudi Paul niu dinbo se verse 24 ga na, but for those who are called, both Jew and Greek, Christ, the power of God and the wisdom of God. Khangsaimai translation na Christ, the power of salvation. Tudi saokummai malummaidung leng ra, Jesu Khrista cross ga masingsatbo gu message haise, wise gu tasi ningting wise gu message haise, it is a power of salvation. Dithubo, salvation, it is a message of salvation, power of salvation. Sijengniu Paul niu 25 ga din se, for the foolishness of God is wiser than the man, and the weakness of God is stronger than the man. Dejeng gasu haise message foolishness kulo. Foolish for its foolishness haise ra, Tingwang gu point of view gasu makge, tudi kadihpiri maidung lengbo kapangbo message se. Jew maidung lengbo mainiubo abomination, because they consider whoever hang on the cross is a curse. Kalambo na Jew, Greek maidung leng ra, kapangbo message. Rankhai piu Tingwang e tu sai cross ga saikhaibo tu, saini mai tu kahumbo se, kapangbo mai tu ta, Gentiles maidung maksai Greek maidung ra, hatu la understand thiu-e. Dejeng gasu hadung se, wise gu limitation Christ, Jesu Khrista saibo tu ra, ronna ha ngaolo, palamra hadung hai. Malum makmaidung ra, Jesu saini bam tadi ringsun lanne tubo gu message hai si ma jeng gasu hadung se, hadung leng ra. The crucified message, Christ crucified message se kapangbo gu message, suini makbo mainiubo gu message se. Tudi nalu, alu leng, malum maidung leng, crucified Christ haise power of salvation. Jesu Khrista hai saibo ronna makge, tudi saibo tu ngambo rawang, death tu ngambo rawang, victory upon the death, ngambo rawang e. Ngambo rawang ronna makjiu wibo sai, sai gasu Tingwang niu alu khangthiu mai, nuan mai khangthiu na leng, joringbo salvation pikhaibo jeng gasu, salvation message hai. Sijengniu Paul niu dinbo se, the message of Christ crucified is a power of salvation, is a power of God, is a wisdom of God tu bam se. Sijeng alu malum maidung ra, Jesu saibo tu ronna makge, ringsun lanibo tu, tudi makge, tudi wi saila ringsun lanibo su, malum maidung hina, nuan pamaidung hina hai, we are delivered from the bondage of eternal sin. Nuan kami jaiga talobo, pui gasu, alu tu rankhai lu-e, lude. Sijengniu haise the power of salvation, khatdi wisdom of God tu-e. Sijengniu verse 27 ga, God chose what is foolish things or foolishness in this world. Sise, chamaina tu makge, alu kapangbo tu makge. Tingwang di Bible ga phuilan sai, Tingwang di kapangbo mai tubo kase ra kase, masen ra masen makbo-e no. Kapangmaidung tubo masen ra masen makbo-e, ten virgin, ten virgin gu illustration di ngao sune, wise, five virgin and foolish five virgin di ngao sune, bise ga alu tu kapangbo leng bo kase makge. Tudi Paul, kapangbo tu Tingwang hai choose thiu-e tu makge. Tudi kapangbo haibo foolishness, verse 27 ga foolishness se, delo tubo tingga, the message of crucified Christ. Wise se kadihpiri maidung leng, maksai malum maidung lengbo, wibo message se kapangbo message. Tudi malum maidung lengbo, wise se power of salvation, palamra Jesu hai sai gasu ringsun lanibo ronna makge. Chiudi saibo su ringsun lani tangla alu, joringbo di pikhai-e tubo gu message. Sijengniu wanglan khe chapter 2 gu verse 6 and 7. Verse 7 se, but we impart a secret and hidden wisdom of God. Mapung pha nimai tu maksai, mature thiu nimaidung tu alu haibo message hai impart thiu-e se. Dego message lo, dego wisdom lo. The secret and hidden wisdom of God se detu lo tubo tingga, the Christ crucified, the message of Christ crucified tu dinbo-e. Se, verse 8, 9, 10 ga phuikhai. Verse 8, 9, 10 ga, i palade chiudi nlu siki ga bamsai pawan bamsai pakhailo, nungsa sa pakhailo, pageng bambo, ladkeng-e chiudi pawan kadunbo leng kam di i palage chiudi i summarize ra dinkhaine. Verse 8, 9, 10 ga dinbo siniu Paul niu din, detu lad dinlo chiubo tingga, hai ruler of this age haise Jesu hai Tingwang nah-e, Tingwang-e chiusai crucify thu lakge. Chiudi patu kamshatbo se Jesu tu simak jengsu, panunggu wisdom, understanding bammak jengsu Jesu haitu kamshatbo-e. Chiudi verse 10 ga niu dinbo se, 9 ga niu dinbo se delo chiubo tingga, haigu message haise mai, kamai nadi ngao tai makbo, kakuan ki nadi chu tai makbo, maksai kalungchun nadi maning tai makbo gu message, wise gu kawibo, wise gu, wise gu wisdom haise patu malum maileng, patu lungsa maidungtu Tingwang niu pikhai-e. Khatdi wise gu message se kadihpiri gasu wang ma, bo makge, chiudi hiuna masanbo, through the Spirit of God, for Spirit search everything, that even the depths of God. Wise gu message haise kadihpiri gasu wang makge, chiudi Tingwang hiuna masanbo su wangbo gu message je. Chiula verse 10 gasu, 10 katang alu phuide. Verse 11, 12 and 13 alu phuilan khe. Verse 11 gana, for who knows the person thoughts except the spirit of that person that is in him, so that no one can comprehend the thoughts of God except the Spirit of God. Haiga Paul niu dinbo se illustration chiula pikhai-e. Chiura delo chiubo tingga, thainai, i de tunilo, i de maning maklo, or i thai degan tunilo, nunu sime simaklo. Silakge. Iniu dinpad mathenna, i alungchun ga maning bambo, degan tunilo se nunu silakge, i kabak zan tuni-e thainai. Paul niu dinbo se, alungchun ga bambo se iniu dinpad mathenna nulu silakge. Sikumjiu Paul niu dinbam se, Tingwang gu message haise, Tingwang gu secret hidden message haise, Jesu Khrista hai Tingwang-e chiubo gu message haise, hiuna masanbo niu dinpad mathennabo, palamra hiuna masanbo sidi Tingwang, one, Tingwang Trinity, Head of Trinity bi se, hiuna masanbo niu dinpad mathennabo alu wise gu message haise alu silakge. Verse 12, now we receive not the spirit of the world, but the Spirit who is from God. Paul niu haiga dinbo se, chiudi alu gu message tu dinbo se, khai Paul niu we chiu bam se, Corinth maidungtu makge, Corinth believers dungtu makge. Chiudi we chiubo Paul niu dinbo se, pagu minister, panai ministry thuchamai, Peter, sorry, Timothy, tasa solo panai ministry thuchamai dungtu-e. Pagu we chiubo se pagu ministry group dungtu-e. We have received not the spirit of the world, but the Spirit who is from God, that we might understand the things freely given to us. And we impart this in words not taught by human wisdom, but taught by Spirit, interpreting spiritual truths to those who are spiritual. Paladon dinbo kum, Paul niu dinse, alu haibo message haise, the message of cross, Christ crucified, khatdi resurrection and ascension, khatdi wise gasu alu leng nuan, nuan kuak khaide, chiubo message se kadihpiri gasu wangbo makge, chiudi hiuna masanbo niu Tingwang niu alu tu dinkhaibo-e, Tingwang niu dinkhai mathenna alu hai khatdi silakge, chiudi alu gu message haise alu si-e palamra Tingwang niu dinkhaibo jeng gasu-e. Hai katang wangde. So, alu gu main text, verse 14 and 15 ga walan khai. Natural person does not understand or accept the spiritual things. Dejeng gasu lo, because they are not spiritual. Natural, spiritual mai mak dungniu, haigu message haise understand thiumai, accept thiumai, palamra dungniu spiritual makge. Mai mak jeng aniu. Verse 15 gana, but spiritual man judge all these things, to him himself judge no one. Chiudi spiritual maidungra, spiritual mai maidungra, adungniu ladjan thu-e, majibo sabo hina se ladjan thu-e. Chiudi they themselves were judged by no one. Padung tora, khatdi judgment thu makge. Sijengniu chapter 1 ga verse 22 gasu, chapter 2 ga verse 15 katang, kalunna pakhai nibo dung haise, compress thula, summarize thula phuikhai. Paul niu detu lad dinlo chiubo se, spiritual gu lampen detu lad dinlo chiubo se phuikhai, compress thula, summarize thula phuikhai. Paul niu dinbo se, mapung pha ni maidung khuga, mature person dungni dung khuga alu hai, the siniting wisdom haise alu hai impart thu-e, katikhai-e. Wise gu wisdom haise, chamaina gasu wang makge, chiudi hiuna masanboniu dinbo gu wisdom-e, wise gu wisdom haise, wise gu wisdom hai, wise gu wisdom siniting haise chamaina dungkhua nulu mature thiubo dungkhua impart thiubo-e. Kadihpiri maidung leng, malum mai madung lengbo, wise gu message haise kapangbo message, khatdi minute bo, stumbling block, abomination message-e. Chiudi saokumai malum maidung lengra, haise, wise gu message-e, it's a power of salvation and the power of God. Wise gu message-e. Chiudi haichiula dinbo gu summarize i kaput thiula thukhaide. Sijengniu Paul niu, what is the meaning? Paul niu spiritual thiubo gu meaning definition hai delo. Alu, tuhai, simaidung sibam talakge tuhai. La, Paul niu spiritual person tu define thiuse saokumai dung tolo chiubo tingga, kakheng thu thengmai tu makge. Maksai fasting luni maidung tu makge. Manuanbo tu di makge. Maksai chalum pom madung tu di makge. Hai, yes, those are the part of spiritual persons qualities, part of quality. Chiudi the foundation, the basic foundation of spirituality hai delo chiubo tingga, Tingwang gu message si masubo. Knowing the word of God deeper and deeper and deeper. Tingwang gu ladkeng haise si asubo mai. Bible haise si mui sijiu bammai. Tingwang gu message haise si muijiu sijiu bammai dung tu spiritual person chiujiu Paul niu dinbo. I niu di makge, Paul niu dinbo-e, Bible niu dinbo-e. Nudi phuikhai lalo. I hai makeup hukap thula thu makge. Bible hai tu hai luniu phui mi muse context gasu, background gasu phuibo gu labamme. Sijengniu Paul niu spiritual person haise delo chiubo tingga, Tingwang ladkeng si asu mai, Tingwang ladkeng si muijiu simai, Tingwang ladkeng hai sikengjiu bammai dung tu spiritual person chiujiu Paul hai dinne. Sibo ronna mlo, agu spiritual person haise makge, agu message hai loi makge, phuira na khe, spiritual haise detu mai si tula hai, knowledge, Tingwang gu knowledge, Bible knowledge, maksai theology deep simaidung tu spiritual person, and that's a part of it. Chiudi phuilan khe, haisiniu complete makge. Verse 16. For who has understood the mind of the Lord so as to instruct him? But we have the mind of Christ. Haiga Paul niu dinse, saokumai niu Tingwang tu instruct katikhai ralo. Chiudi alu hai Tingwang gu mind, Tingwang gu Christ mind alu khuga bamme. Sibora Tingwang niu masenbo masen makbo se alu si-e, understanding, wisdom, kasiniting, alu hai bamme. Sing, so that shows that they are spiritual people or person. Chapter 3 of verse 1, 2, and 3 katang pakhe. But verse 1, but I, brothers, could not address you as a spiritual people. Singna maidung yo, chiudi i hai nulu khuga spiritual person, spiritual people thula i hai nulu khuga dindo lakge. Dejeng gasu. But as people in flesh, as in infant in Christ. I fed you with milk, not solid food, for you are not ready for it, and even now you are not yet ready. I hai nulu tu spiritual person thula address thiu makge, chiudi nulu tu hai Khrista ga, ti, malumbo ga najiu bammai, sa infant thiujiu bammai thula i hai nulu tu address thiubo-e. Palamra nulu hai ready thiu makge. Paul niu dinbo rambabo delo chiubo tingga, Paul haise solo, Paul haise Philippians, book of Philippians chapter 3 or other places ga phuisa ngao sune, Paul hai Hebrews, the Pharisees, sa, Pharisees of Pharisees, Hebrew Bible, maksai Old Testament sipijiu bammai piu-e. Alugu thai contemporary language use hai Paul haise old PhD doctorate in Old Testament tu di sui-e. Doctorate maksai wa sibo piu, Old Testament si piu-e. Chiudi Paul niu dinse, i hai nulu tu Old Testament theology, hard words, maksai kakungbo ladkeng i use thiula nulu tu din makge. Chiudi nulu tu hai namai, hiuna ga namai kumjiu nulu tu buidui haipibo-e, chiudi solid food haipi makge. Dejeng solo palamra nulu hai ready thiu mak bia. Detolo Paul niu ready thiu makbo se detolo. Verse 3 ga, for while there is a jealousy, man makbo, and strife among you, are you not of the flesh and behaving only the human ways? Paul na dinse, palamra nulu gu action, nulu gu tenkam gadi manmakbo bamme, maksai agi-apaibo bamme. Se, wise nalenbo ra nulu gu spiritual mai makge, chiujiu Paul hai dinne. Sijengniu spiritual, to have a complete understanding of spirituality haise delo, chiubo tingga alu phuirai de, chapter 2 ga phuirai de, alu hai understanding Tingwang ladkeng si asobo mai, maksai theology si asobo mai, Bible knowledge si muijiu si mai, si asojiu bammai dungtu spiritual, first part. Second part ga phuilunsai sibo ronna makjiu atenkam di tenpadbo. Sibo ronna makjiu agu conduct, agu action di tenpadbo. Chalanitu gossip thubo sai, chiubo si sai gossip thu mak rabo. Nang gossip thubo sai, chiujiu Bible niu gossip is wrong, gossip thudlo, chiu nang si khen khen la, nang niu gossip thujiu bam sai, you are not a spiritual person. Nang Bible sijiu bam tadi, nang theology high thujiu bam tadi, nang Bible gu oja, professor thujiu bam tadi, nang nagu knowledge nai, na tenkam, na ladrat se chana mai sai, you are still not under spiritual person. Nang hai spiritual person mai makge. Kasi maipiu, authors kapiuniu haichiujiu dinne, spiritual growth thubo mai haise knowledge sila, Bible sila, tenkam tenpad mai chiusai, we say that it's not spiritual growth, it is spiritual swelling. Hiuna ga kiu khang makge chiudi, hiuna ga pombo sa, hiuna pombo spiritual growth, knowledge ra bam chiudi, sira sidi tenpad mak mai, tenpad mak mai dungtu spiritual growth, spiritually healthy thubo la count makge chiudi, hiuna ga pombo haise wi makge. Sijengniu Paul niu the most complete understanding of spirituality haise number first and foremost, understanding the deeper knowledge of God. Sironna makjiu, understanding thubo ronna makjiu, atenkam di tenpadbo with action, lungsabo sai lungsa kiubo, maksai chaki kumabo sabo-e chiusai, chaki ku alingbo, chiudungtu sibo ronna makjiu, chiudi ainiu sibo kum tenpadbo mai dungtu haise spiritual person. Khatdi spiritual message haise delo chiubo tingga, Tingwang ladkeng din muijiu dinbo spiritual truth, biblical truth, theologically sound, doctrinally fit thubo gu message dungtu hai spiritual message. Chiujiu dinbo, iniu dinbo ra, agu message hai spiritual message chiudi i compare thu makge. Chiudi alu gu understanding of spiritual message sidi, aitu elevate thubo, agu emotional tu elevate thubo dungtu, ainiu kingnibo message tu kingsai, hai thainai hai pagu message hai spiritual thu-e. No, no, no. Wise tu spiritual message tu makge. Wise ra emotional arouse thubo tu-e. Feelings, emotional. Let us speak the truth. Let us preach the truth. Majibo ladkeng, majibo se dinkhai. Kingwibo kingsabo ra, that's not our choice. Bible niu din, di dinlo majibo se kingkhai, majibo se dinkhai. Sijengniu spiritual message maksai spiritual person haise delo chiubo tingga, Tingwang ladkeng si asokmai, khatdi si asokbo kum, atenkam di tenpad mai, chiumai dungtu haise spiritual person chiujiu kau-e. Sijengniu thainai, i aramai church, LBCI, khatdi viewers mai khangthu dungtu challenge su kani-e. Nagu stage, nagu spiritual stage haise delo. How will you know that your spiritual stage grow or so much grow thume thumaklo chiuse, nu dethiu tha siralo, nu dethiu tha examine thuralo, aronna dethiu tha examine thuralo. Bible gasu examine thurabo-e. Bible gasu nagu understanding of Bible haise si asok wi ma, chiu maksai dabo bambo kum, nagu understanding of scripture haise chiu bam khelo. Bible si asok raleng bamme. Dai dethiu tha spiritual hai growth ralo. Bible hai dethiu tha sidiang ralo. Nalu khuga Bible bamde, akhuga Bible bamde. Bible pak la, Bible pa la understand thiu khang leng jeng bamme. Nang pabo tingga understand thiu mak kasai, pastor khuga maniu bilo. Pastor bamde, pastor gu role hai delo, Sunday preaching ro leng ronna maklo. Chiu makge, pastor gu role hai pagu sheep, pagu mali poi dungtu fit thubo, Tingwang ladkeng gasu fit thubo, teaching, doctrinal teaching thubo se pastor gu duty-e. Sunday preaching ronna makge, Sunday preaching tu ronna khuan sai, alu hai khatdi spiritual growth lakge. Sijengniu pastor tu spiritual growth thuni-e. Bible talks about spiritual growth. It is, alu, whether we like or not, alu hai spiritually growth thulo lamme. Tu nang dethiu tha growth thunilo chiu si maksai, pastor khuga Bible thinna, pastor haibo Bible bam dithu dinlo. Haitu haigu lampeng se i si sa makge, le kati khailo. Tujiu tad bilo, pastor pachun wi rabo-e. Maksai pastor alu leng Bible class kati khailo, Bible class conduct thu khailo, Bible class bam khai. Tujiu tad bilo, pastor pachun wi rabo-e. Pastor niu Bible class conduct thubo tingga, mai dejiu attend thu ni mai, attend thu mai bamlo. Alugu condition haise face sai, ina makum i mao bamdi sui-e. Chiudi ina gu makum ga, we are still spiritually infant. Alu hai spiritually growth thuma, spiritual infant ga bam khe. Haise paga kam ning haiga, ya, achun di sabo di pad le. I spiritual growth thude, i spiritual de tujiu makge. Nangkum nulu kumjiu i di spiritually infant ga bam khe. Alu cham-e. Tu jengsu cham alu suanjiu spiritual ga growth thuma jengsu chamjiu bam jengsu growth thu khoi tujiu encourage thubo lad le. I kamsi-e tujiu makge. Hebrew, author of Hebrew niu de dinlo, you are supposed to be teacher and preacher, but you still demand milk. You are supposed to eat solid food, but you still demand infant meal. Hebrew gu audience dung haise, Tingwang ladkeng ga si asok makbo. Chiudi the primary message of Christ hai adung kingjiu bambo. Chiudi author niu dinbo delo, naliu hai tu hai spiritually mature thunibo wan de. Chiudi naliu hai spiritually growth thu makge, chiujiu din-e. Aramai church gu LBCI member maidung di degu spiritual condition ga bamlo. Alu Silver Jubilee celebrate thu tangde. Silver Jubilee 25 years Christian thu tangnibo, maksai 25 years church hai build thunibo alu celebrate thu tangde. 25 years haise, it's a quite good number of time, amount of years de. 25 years celebrate thuni bam tadi, alugu spiritual level haise dega bamlo. Malai makjiu bam ma, tu maksai growth phuni delo. Alu i achun wi-e, i satisfied thu-e, alugu topic, maksai alugu theme, 25 Silver Jubilee gu theme se. I khatdi mangai lakge, towards maturity in Christ. Tingwang khuga mature phu khangbo gu ga ta khoi, chiujiu gu theme hai bamme. Chiudi, idang kuniu khai nibo ra, nang i hai, alu hai, alu khangthiu niu LBCI member maidung hai Christ maturity ga, maksai spiritual growth ga, or another way of saying, Tingwang ladkeng ga si asok me, si asok mak khelo. Alu hai dada kumjiu prosperity gospel, Tingwang bamsai mara thuniu lakge, Tingwang gu wangsai pikhai ni rabo-e, tubo, aina kingnibo gu message ronna tu kingjiu bam khama. Tu maksai majibo the truth doctrine of the scripture se alu hai kingni ne lo. Alu aina kingnibo, aina kingwibo gu message ronna kingjiu bam se sai, that shows that you are not spiritually mature, you are not spiritually growth. Chiudi the truth gospel tu message hai, scripture gu message kingni tu sai, kingwi bam tadi, kingsa bam tadi, oh, atu haitu dinbo lane, chiujiu correction thubo bam sai, that shows that you are spiritually man. Alu hai kingnibo message kingsai, ah, haibo message hai kingwibo, spiritual message hai chiu. Chiudi biblical thubo, sound doctrine thubo message dinsai, ah, haibo boring, haibo message hai boring thubo-e chiu. Alugu Christianity hai upside down ga iram aleng la ngao khai-e. I di upside down thula bam khe. Sijengniu khangthiu tu ina tanai challenge thu-e, encourage di thu-e. Alugu Christian, alugu hiuna, alugu understanding of God, understanding of scripture haise, si asok khoi, si masu, si muijiu sing khoi, si asok leng bamme. Saokum hai hypostatic union of Christ se delo chiujiu din simai bam sumlo, Ramai church ga. Maksai atonement of Christ, maksai eschatology, hai theological terms, maksai biblical theological doctrinal terms explain thu simai, saokum hai bam sulo, Ramai church ga. Tuhai 25 years tanibo Christian church hai tu sai, atonement of Christ, hypostatic union of Christ, maksai eschatology, pneumatology, hanung hi se alu hai delo chiujiu brief understanding haise bamlo buibo wan-e. Chiudi saokum hai haise tu bammai bam de khelo. Khalambo ina dinkhalan ni-e. Chalum pombo ga, alu hai pastor, maksai evangelist, maksai Christian minister hai, chalum pom sai, ah, haibo hai Christian minister makge, maksai spiritual mai makge, chalum pomme, chiujiu dinti. Makai wise gu conclusion kum masuangga, Paul niu di chiura dinni lo. 1 Timothy chapter 5 ga, 1 Timothy chapter 5 verse 20 ga, As for those who persist in sin, saokummai nuan ga tienjiu bammai, rebuke them in the presence of all. Mai khangthiu na chunsu sungga ro khailo, kasanlo, so that the rest may stand in fear. Se wi gasu mai katammaidung hai nuan tien ping raleng, haitula nuan tien maidungtu ro kasan mui, kasan khailo chiujiu Paul niu haitula dine. Paul ronna, haigu bamga ronna makge Titus gadi philan khai. Titus chapter 1 gu verse 9 gasu di phi, 9 gadi phi hai bamni chiudi i verse 13 gasu pakhaine. Titus chapter 1 verse 13. Therefore, rebuke them sharply. Paul niu hai dinbo, context, pagu background dilo hai false teachers, false preachers, false prophet dungtu-e, paniu dinbo se. Wi maidung nuan ga maji ma wa tamaidungtu kasan mui jiu kasan, kasan biak biak khailo alu tharan mana dinsai, ro biak biak khailo, kasan mui kasanlo, rebuke them sharply, romui rolo. Chiumia robo maksai nuan tien jengsu robo, kamaobo tien jengsu robo haise, spirituality disqualify thuleng makge. Chiudi wise niu dinbo se ta spiritually mature thubo tu lenbo-e. Robo, robuibo, tunga ro khaibo. Kasanjibo, kasan khaibo. Encourage thusi buibo ga encourage thukhai. Maksai kachukhai nibo, buibo wangna kachukhai. Patun sijiu tienmaidung hai, dungmaidung tu hai spiritual person, spiritual man. Sijengniu iniu thainai gasu alu hai tu khai tabam ni-e. Evangelist maksai missionary maksai pastor niu robam dangkina, palum pom na robam dangkina, pagu de jengsu rolo chiudi phuikhai. Chiudi robam dangkina palum pom, o anger show thubo tingga, spiritual mai makge, chiujiu kaum phuta khoi, chiujiu dinkhai ni-e. Jesu tu di phuikhai, alu Jesu gu anger tu dinkhai sai, cleansing the temple tu ronna point tu-e. Maji-e cleansing the temple ga pagu anger hai show thu ni-e. Wise ronna ma paniu apo, Jesu niu pagu anger show thubo se makge. Pharisees and Sadducees dungmai counter thubo tingga Jesu hai di ladkeng thinlo. Hypocrite, you hypocrite, you blasphemers. Maksai whitewash tomb. Paladkeng haise Jesu ladkeng di tanbo hard thubo ladkeng-e. Ladkeng use-e. Khatdi Corinth chapter 4 ga phuilan kasai Paul niu di tu la dinlo. I wangbo tingga chapter 4 verse 21. I wangbo tingga nlu tu di tu la wanglo chiulo. Lungsala wanglo chiu ma, maksai tathun thila wanglo chiulo chiujiu Paul hai di din-e. Sijengniu alu gu understanding, alu gu standard of spirituality haise maji-e chiusai, Jesu haise spiritual makge, Paul haise spiritual person makge. Chiusai alu gu understanding ga tadlo ma, maksai haidung gu teaching ga alu khai tad ralo. Alu gu teaching haise mao-e chiusai alu gu understanding, alu gu concept, alu gu world view haise di change sune bam-e. Sijengniu iniu thainai dinkhai nibo ra alu spiritual man, spiritual person chiubo tingga, kakheng thubo se i sai tu makge, kakheng thubo tu i against ta makge, thuthengbo tu di against ta makge, manuanbo chiu maksai chulum pom makbo chiu maksai fasting thubo tu i against tu makge. Those are the part of spiritualities. Spiritualities gu characters ga wise tu din part thu-e. Chiudi wise siniu basic makge chiubo iniu dinbo ra. Basic, the foundation of spirituality hai dilo chiubo tingga, Tingwang ladkeng hai Bible haise si asuakbo, si muijiu sibo, si diangbo, si min la sibo, number one. Sibo ronna makjiu atien kam di tienpadbo. Kasabo tu si chiusai kasabo tienta nibo, kawibo tu ronna majatbo, majaibo. Chiumaidungtu haise spiritual man and spiritual person. Spiritual message haise, message sidi kingwibo, aleng ear, sugar coated message leng tu makge. Chiudi majibo doctrinal thubo gu message tu spiritual message chiudi dinbo-e. Sijengniu thainai aramai dung, LBCM tu i encourage khatdi challenge di thukhai ni-e, viewers khang tu di tu ni-e, alu hai spiritual growth thukhai. Tingwang ladkeng hai sisan bi, sisan bi chiujiu si leng alu di karam khai chiujiu tu dinkhai-e, tu kanambo ga tu di tu dinkhai-e. Thainai agu message ga dinpad, dinkhang dinkumbo wan-ga, khangse mai leng king makhiaobo di bam ta lakge, king thubo di bam ta lakge, chiubo bamsai kuak khailo i naliutu maksai aramai khangthiu natu ngao khaila la nsuan-e mao-e chiujiu i dinbo makge, chiudi lungsala out of love, out of burden, out of sincerity i hai dinbo-e, aladkeng tanbo bamsai di kuak khailo, lungsala dinbo ladkeng-e, chiujiu di lokhailo, chiujiu keng-e. Khalam buna nulu kikeng thuadi, aledi maningtao khailo. I hai pharak ga bambo piu khatde, Liangmai laddi rajun jun ma, maksai English ga dinlang khai didi English di dinphao lan ma, chiubo piu hai pharak ga bamme, pakaga i aronna di chengsai, ajatsai, Liangmai pu khat thula Liangmai lad ra dinju jiubo ma piu mai khat le i, situ maning khaisai din, pakaga din di liao di pad le, chiudi, agu English madi agu Liangmai dung hinadi, Liangmai lad ga dinmuijiu dingam raleng di nulu keng thuadi maningtao khailo, chiudi khanghiu nakhuga kheng kalane. Chiudi kanamboga, dinkhai lanibo ra, encourage khai nibo ra. Anu khangchiu nahai spiritually growth thukhai, spiritual Tingwang ladkeng hai si asok khai, si asokbo ronna makjiu, atien kam di tienpad khai, chiujiu kanamboga di, kanamboga tu dinkhai lane. Kingkhai maidung hinaga, piriga Tingwang gu marin malad makbo gu thoidam haise pikhaibo thunilo. Amen.